«Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Округись веськӧтіссезкӧт пантасис здравоохранениелӧн министр, кытшӧм моггез сувтӧтісӧ. Надежда Минулина шулісӧ культуралӧн министрӧн, кыдз сія зорӧтіс национальнӧй культура. Карись вичкоӧ вайисӧ Лукалісь мощиэз. Коми-Пермяцкӧй округын больницаэзлісь удж видзӧтіс Пермскӧй крайись здравоохранение сьӧрті министр. Округись больницаэз ӧтлаӧтӧм бӧрсянь здравоохранениеын уджаліссезлӧн мог — вайӧтны быдӧс колана системаӧ. Кыдз этӧ шогмӧ керны, видзӧтіс ачыс министр. Дмитрий Матвеев пантасис Кудымкарын окружнӧй больницаись веськӧтіссезкӧт. Кадровая проблема — это, пожалуй, самое первое, самое важное. Это не секрет ни для кого, это не только в Коми округе, но и в целом, и по Российской Федерации. Надо работать, работать, причём работать совместно. Будем разговаривать на тему, значит, предоставления жилья молодым специалистам. Квоты вам по миллиону дали в достаточном количестве, если нужно больше, я готов ещё выделить, но поиск самих специалистов, Сергей Витальевич, это ваша уже там зона ответственности. Мы готовы помогать. Таво татӧн видзчисьӧны вит специалистӧс, локтас и врач-онколог, медбы округын шогаліссезлӧ туйис сетны медодзза отсӧт. Сідзжӧ здравоохранениелӧн министр юасис, кыдз ӧні карись детскӧй поликлиника уджалӧ уна челядькӧт. Больницаэзлӧн реорганизация бӧрсянь учӧт пациенттэз содісӧ. Для того, чтобы эту очередь убрать, то есть мы детей будем принимать без записи, у нас есть такой день — профилактический осмотр детей, и мы в этот день будем просто по 30-50 человек приглашать к узким специалистам, потому что это профилактический осмотр, а не приём. Вы мне гарантируете, что у вас годовички, там, трёхлетние... Это у нас уже в течение 5 лет такая работа. За 2 часа проходит? Да. Ну, молодцы. С 4 до 6. У нас это связано с тем, что мы приглашаем себе специалистов других лечебных учреждений, а именно больницы Коми-Пермяцкого округа. У нас это фиксированный день, фиксированное время с 4 до 6 каждый четверг. Сувтіс юасьӧм и окружнӧй больницаын детскӧй отделениеись ӧшыннэз вежӧм сьӧрті. Медбы челядь эз кынмӧ, ӧшыннэз кӧсйисӧ вежны таво, ар локтӧмӧдз. Дмитрий Матвеев готов вӧлі кывзыны и уджалан коллектив да ответитны юалӧммез вылӧ. По зарплате, когда у нас поднимутся оклады, потому что с указами президента должны были подняться. Увеличится с 1 июля этого года. Увеличение разное, от 14% до 20, по-моему, до 26, в зависимости от категории специалистов. А максимальное увеличение окладов пройдёт по врачам поликлиники. Мы должны зарплату в поликлиниках подтянуть до достойного уровня. Но сідзжӧ содтіс, что матын кадӧ петас приказ, кытӧн лоас гижӧм штатнӧй расписаннё лӧсьӧтӧмлӧн методика, и достойнӧй заработнӧй плата пондасӧ босьтны не званнё понда, а бура уджалӧм понда. Совещаннё вылын министр пасйис: важ офтальмологическӧй корпус ремонтируйтны абу некытшӧм смысл. Офтальмологгез понда уджалан места лӧсьӧтасӧ виль хирургическӧй корпусын. Чорыта сувтіс поликлиникалӧн ремонт вылӧ сетӧм деньга сьӧрті юасьӧм. А поликлиника-то где? Там смета на 7 миллионов, она ещё не пришла нам на проверку. Вы просили денег на ремонт, мы вам выделили. Вся только причина, мне говорит, что тут не от нас зависит, тут не мы, тут у нас люди не те, у нас других людей нет. Округись здравоохранение министр кӧсйӧ контролируйтны одзлань, а проблемаэз судзӧтны ӧтлаын юраліссезкӧт. И сідз, шуис, лоас пыр, кытчӧдз быдӧнныс оз велалӧ уджавны. Я раз в квартал выезжаю, смотрю, как обстоят дела с оказанием медицинской помощи, какие есть проблемы. Задача сегодня проехать по тем точкам, куда я ещё не доехал, посмотреть, какая медицинская помощь оказывается, какие есть проблемы, ну и двигаться вперёд. Сегодня вот уже главврачу на вид поставил по вопросам ремонта, то есть деньги выделены ещё в прошлом году. К большому сожалению, ремонтные работы ещё не начались. И задача в ближайшее время эти ремонтные работы начать, чтобы сделать пребывание пациентов более удобным. Есть вопросы, которые завязаны на решение именно главами. У нас есть там проблемы и с транспортным обслуживанием, есть проблемы с обязательствами глав по благоустройству территорий на вновь вводимых ФАПах. И есть проблемы в том, что не все главы муниципальных образований округа работают по привлечению кадров. В частности, у нас большая проблема по предоставлению муниципального жилья для прибывающих медиков. Я думаю, что совместно эту проблему надо решать. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Карись культурно-деловӧй центрлӧн площадка ремонтируйтӧны. Кытшӧмӧн лоас фасад, эта йылісь одзлань. Май 22-ӧт лунӧ кар администрация юӧртіс культура керкулӧн ӧтӧрись сцена лӧсьӧтӧм йылісь и организуйтіс конкурс. Подрядчик адззисис и уджжез пондӧтчисӧ. 1 июня этот конкурс состоялся, на котором был определен подрядчик. С этим подрядчиком 9 июня был заключен договор. И сразу после подписания этого документа подрядчиком были завезены материальные ресурсы, и начался монтаж непосредственно самой сцены. Что она будет из себя представлять, я хотел бы показать вот на этом эскизе. Достаточно хорошая капитальная конструкция, которая позволит нам всем проводить здесь мероприятия, достаточно яркие и большие. Теперь у нас возможно сразу непосредственно с площадки подниматься на саму сцену. Это более удобнее и более эстетично. Она уже капитальная, не та деревянная конструкция, которая была ранее, которая подвергалась всем там осадкам и так далее. Культурно-деловӧй центрын быд вежалун да мероприятие лӧсьӧтӧм кежӧ сцена ӧктывлісӧ. Пуовӧй конструкция вӧлі временнӧй. Ӧні сцена керӧны дыр кежӧ, кӧртісь да кирпичись. Каркас сувтӧтісӧ и чожа пондасӧ вевттьыны. Подрядчик кӧсйӧ керны сійӧ безопаснӧйӧн и помавны уджжез срок кежӧ. Кудымкарись культура керкулӧн главнӧй здание лоӧ бытшӧмӧн пытшкын и ӧтӧрсянь. Кудымкарись Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын чулӧтісӧ Надежда Минулиналӧ козьналӧм рыт. Надежда Минулиналӧн ним тӧдса не дзир Коми-Пермяцкӧй округын, но и Пермскӧй край пасьта. Почти 30 год сія зорӧтіс национальнӧй культура, уджаліс юралісьӧн. Коллегаэз шуӧмась сійӧ культуралӧн министрӧн. Я с ней работала недолго, ее замом, да, но это было достаточно понять, что это человек действия. Это была эпоха, эпоха Минулиной, однозначно для меня. Это был расцвет культуры, это расцвет был определенный. Другое дело, что он не получил должного развития потом. Это однозначно. С ее энергией, с ее талантом, с ее отношением к жизни, с ее отношением к культуре, именно родного народа, можно было сделать очень много. Работая с ней недолго, я взяла какие-то принципиальные правила от нее в жизни. У нее была такая шуточная фраза: «Руки в ноги и бегом». Надежда Афанасьевналӧн вӧлі дженыт олан, но сія ештіс уна мый керны. Уджаліс страна понда сьӧкыт 90-ӧй годдэзӧ. Но культура эта кадӧ зорамис. Вӧлі аркмӧтӧм «Шондібан» нима медодзза профессиональнӧй ансамбль. Хочется убедиться, что Надежда Афанасьевна все равно консолидировала, собирала все силы, отдавала все свои силы, но и заставляла всех работать, как она умела работать. Конечно, мы преклоняемся перед ее талантом, перед ее памятью. Надежда Минулина ӧткодя отсаліс культуралӧн быдӧс учреждениеэзлӧ. Радейтіс театр, видзӧтіс сылісь быдӧс постановкаэз. Отсаліс библиотекаэзлӧ. Перестройка кадӧ, кӧр быдӧс вӧлі дефицитын, отсаліс небны небӧггез. Она бывала часто в Москве и через Министерство культуры связывалась с такими учреждениями, которые помогали библиотекам. И нам просто книги, это было, наверное, раза три, фурами. Мы их выгружали и распределяли в округе. Разве это кто-либо из библиотеки Центральной национальной забудет или забудут библиотеки округа? Конечно, нет. Коми-Пермяцкӧй окружнӧй краеведческӧй музей — миян округлӧн визитнӧй карточка. Сія видзӧ ас пытшкас отирлісь память, лыддис Надежда Афанасьевна. И сідзжӧ пуктіс уна пай сійӧ зорӧтӧм понда. Она, несмотря на свой большой организаторский талант, несмотря на свои знания, она постоянно училась. А мы учились у нее тоже. То есть этот процесс был вот такой вот взаимный. Надежда Минулина кужис керны ӧтласаӧн быдӧс культура учреждениеэзлісь удж. Сылӧн инициатива сьӧрті Пармалӧн гижиссез понда вӧлісӧ аркмӧтӧмась Зубов да Лихачёв нима премияэз. Пармалӧн художниккез понда вӧлісӧ чулӧтӧмась пленэррез да выставкаэз. Книжнӧй издательство лэдзис небӧггез. Она объединяла не только учреждения культуры, она объединяла и торговые предприятия, учреждения образования. Она знала практически всех работников культуры всего округа. По именам. По именам. Она не терпела лжи, она не терпела лени, она не терпела там беспорядка какого-то. Мывкыда да дёка морт, кӧда радейтіс олан. Сэтшӧмӧн сія кольччис унажык отирлӧн тӧдвылын. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарӧ вайисӧ вежа Лукалісь мощез. Вежа Лукаӧс касьтылан лун одзын карись Свято-Никольскӧй вичкуӧ вайисӧ сылісь мощез. Божественнӧй литургия чулаліс июнь 11-ӧт лунӧ. Ӧні храмын быд лун юрбитӧны. Мощез локтісӧ Кудымкарӧ Крымись, Троицкӧй соборись. Свято-Никольскӧй вичку примитӧ нійӧ ас дынас мӧдпырись. Святитель Лука вӧлі хирургӧн и веськӧтісьӧн ыджыт буквасянь. Что просят у Луки? Ну вот, что просят у врача? Чтобы все было благополучно в телесном здравии. То есть, чтобы, например, человек, который идет на операцию, получил просимое, то есть чтобы операция завершилась благополучно. А вот святитель Лука, он был хирургом, врачом, а также он был архиереем, то есть священником, который совершал таинство. Он, по сути, давал болящему и телесное выздоровление, и, самое главное, духовное выздоровление. Лука уджаліс сьӧкыт война годдэзӧ, керис уна медицинскӧй подвиг, чулӧтіс операцияэз и сетіс шогалісь мортлӧ виль олан. Архиепископ-хирурглӧн благодарнӧй пациенттэз юрбитӧны сылӧ пыр. Сибӧтчыны вежа мортлӧн мощез дынӧ — ыджыт шуд. Веритӧны, мый святитель отсалӧ быд локтісьлӧ. Ӧні локны мощез дынӧ туйӧ и Кудымкарын. Мощи у нас будут находиться по 18 июня, до воскресенья следующего. Вот. И каждый день в нашем храме будет совершаться в 11 часов ему молебен и в 16 часов. То есть можно прийти, особенно за своих болящих сродников, кто находится в больнице. Особенно врачей, у которых святитель Лука является покровителем, то есть заступником, потому что у них коллега, по сути. Карын лесотехническӧй техникумись велӧтчиссез лӧсьӧтісӧ космонавттэз понда сьӧлӧма приветствие. Лесотехническӧй техникумись студенттэз лӧсьӧтісӧ ыджыт дзоридза клумба ас велӧтчанін дынын. Места, кӧда вӧлі тырӧм ёг турунӧн, велӧтчиссез весӧтісӧ и ӧтлаын преподавателькӧт пыртісӧ оланӧ важ мечта: керисӧ сьӧлӧм. Мы со студентами изучаем редкие растения, кустарники, которые используют при озеленении городов и высаживают такие топиарные формы. Значит, идея возникла, и мы долго думали, где посадить. Решили на этом пустыре. Вот на этом месте, это место первого здания нашего техникума лесного. Идей было много, но остановились на сердечке. Все-таки молодежь, все влюбляются, возраст такой. И решили посадить. Выбрали спирею иволистную. Внутри мы высадили краснолистный барбарис. Дополняем, доращиваем. И у нас идея первоначально такая была, чтобы именно смотрелось хорошо. Вот именно панорамно, с высоты птичьего полета, чтобы это сердечко было видно. Цветник сьӧлӧмлӧн формаа тыдалӧ нельки космоссянь. Неважын мушар вылісь спутник керис сылісь фотография, а ӧні сія куталӧ лайккез интернетын. Ассяма клумба гленитчӧ быдӧнныслӧ, и натьтӧ чожа сьӧлӧм тырас быдкодь рӧма краскаэзӧн. Бытшӧм рӧма дзоридззез велӧтчиссез садитісӧ уна. Дозирайтӧны садитӧмсӧ асьныс жӧ и видзчисьӧны медодзза петассэз. Мы из окон любуемся этим сердечком. Особенно весной всегда хочется влюбляться. Сердечко — это сердечность, доброта к друг другу. То есть очень актуально, красиво. Эта творение вылын техникум оз сувтчы, эмӧсь виль идеяэз, кӧднӧ велӧтчиссез и велӧтіссез таво сідзжӧ готовӧсь пыртны оланӧ. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.